إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. АллахӀ Дала Ша вай адам кхуллучу хенахь вайна тӀедуьллу шиъ хьакъ хилийтина. Дуьххьарлера хьакъ иза АллахӀан ду, шолгӀа хьакъ иза адаман шайна юкъахь долу хьакъ ду. Цу кепара и адам жоьпаллехь ду эцу шинний хьакъах, аьлча жоп доьхур долуш. Дуьххьара жоп доьхур ду цуьнга, ахьа АллахӀан хьакъ дӀаделлире аьлла, шозлагӀа жоп доьхур ду цуьнга, ахьа нехан хьакъ дӀаделлире аьлла. АллахӀан хьакъ иза цунна Ӏибадат дар ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, шен сахьабега, радияллаху Ӏанху, АллахӀан хьакъ ду ахьа цунна Ӏибадат дар, цуьнца накъост ца веш. ТӀаккха Дала цо шена тӀелоцу, хьо ялсамане вахийта аьлла. Адамийн Ӏалашо иза, АллахӀан хьакъ дӀадалар тӀехь, юха нехан хьакъ дӀадалар тӀехь ю, хӀунда аьлча цу АллахӀан ялсамане чу вахархьама, аьлча ша араваьккхина волчу. Шайн Ӏалашо и ю. Цундела боху АллахӀ Дала: «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун». Ша кхоьллина ма дац я джинна а, я адам а шена Ӏибадат данна бен. Ткъа хӀун ду Ӏибадат? ХӀун ду и Ӏибадат? Стенна тӀехь хуьлуш ду и? Стенна тӀехь хуьлуш дац и? Маца къобал хуьлуш ду и? Муха деш ду иза? И хаа дезаш ду адамна. И ца хиънера аьлла, и кӀелхьарвер волуш вац. Иза хаа дезаш ду. Цу кепара хаа дезаш ду адамна АллахӀан Ӏибадат муха дан деза, шен и маца духа. Цу кепара адамна хаа дезаш ду АллахӀ цхьаъ вар, цӀена ва ма веззара. Довза дезаш ду цунна, цуьнца накъост хуьлуш долу хӀума уьш ца дархьама, уьш лардархьама, царах гена валархьама. Адамна тӀехь ду ниса АллахӀ Деле бен кхечуьнга ца кхайкхар, дехар, тӀетовжар, орцах. Иза ша дерриге АллахӀе бен хила йиш йолуш дац, цуьнге бен. Иштта адамийн бакъо яц АллахӀ Делан бен кхин хьукум леладан, иза ша дерриге АллахӀан хьакъ ду. Нагахь санна адамна и довзахьара, таханлерчу дийнахь нах эзаршкахь хир бацара АллахӀ Дела воцчунга кхечуьнга кхойкхуш, АллахӀ Дела воцчунга кхечуьнга доьхуш, АллахӀ Дела воцчунга кхечуьнга орца кхойкхуш, дуй бууш. И ца довзарх терра, нахана оццул чӀагӀо яра тӀаьхьа ца девза. Вай нана вара олий дуй бу, Ӏаьржа латта вара олий дуй бу, Дела бердиг вара олий дуй бу. Аьлча нахана и хьакъ тӀехь ца девза. Цуьнан терго ца йо, тидам ца бо, амма иза АллахӀца накъост вар ду. Эцу кепара нахана гуттаренна а дицделла хьукум леладар. Муьлха хьукум лелийча а иза мегаш хуьлу. Цуьнан терго ца йо, тидам ца бо. Амма АллахӀ Дала хьарам дина хӀума ду иза, «Инил хьукму илла лиллахӀ», аьлла. Цхьа хӀума санна кхузза деана и тайпа аят Къуръан чохь. Ша долу хьукум шен бен дац аьлла. Ша долу хьукум шен бен дац аьлла. «Ва ин таназаътум фи шайин фаруддуху илаллахӀи вар расул», боху кхечанхьа. Шу цхьана хӀуманна тӀехь къовсаделлехь, мел жима и хуьлийла, туьхан пачка и бен яцахь, туьхан гӀутакх и бен дацахь, аша иза къастадойла АллахӀан хьукмаца, жима я доккха. Нахана и хьакъ дицделла. И дицдалар бахьана долуша наха и къинош летадо. Цундела АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга доьху, кхойкху, тӀетовжа, дуй бу, АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнан хьукум леладо. Цу кепара шаьш бовла ца бовлу ца хууш, дин чуьра арабовлуш. ХӀунда аьлча цара деш дерг ширкаш долу дела, АллахӀаца накъост веш болу дела. Ткъа АллахӀ Дала хӀун боху? Сурат Ниса чохь: «Инналлаха ла ягъфиру ан юшрака бихи ва ягъфиру ма дуна залика лиман яша». Баккъалла а Ша геч ца до Шеца накъост лацар. Ша геч деш дац, боху Дала. И доцург кхидерг Шена луург Ша геч до. Ша воцчунна кхечуьнга дехар, Ша воцчунна кхечуьнга кхайкхар, Ша воцчунна кхечуьнан хьукум леладар Ша геч деш дац, боху Дала. И Шеца накъост вар ду. И Шен хьакъ ларде, боху Дала. И Шен хьакъ ларде, боху Дала. И Шен хьакъ ду. «Инил хьукму илла лиллахӀ». Хьукум дар, харц ву, бакъ ву алар, иза Шен бен бакъо яц, боху Дала. «Ва ахьаллаллахӀул байӀа ва хьаррамар риба», боху Дала. Ша хьанал дина йохкар-эцар, хьарам йина риба, боху Дала. Ӏеламнаха хӀун боху цигахь? «ЛианналлахӀа хӀува ямлику хӀазал хьакъ». ХӀунда аьлча нийса цхьа АллахӀ волу дела и хьакъ шен долуш. Аьлчи, кхин цхьаллиг цхьаьна бакъо яц хӀума хьанал дан, хьарам дан. Мегаш ду хьуна, мегаш дац хьуна баха йиш яц цхьаллиг цхьаьна. Цундела АллахӀ Дала элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لم تحرم ما أحل الله لك؟» Хьайна хьарам хӀунда до ахьа АллахӀ Дала хьайна хьанал динарг? ХӀума хьарам дар шина декъе декъалуш ду. Нахе и хӀума хьарам ду я хьанал ду алар, я ша-шена ас лелор дац и алар. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь динарг шолгӀаниг хилла. Аьлчи, и моз ша дуур дац аьлла. Нахе и хьарам ду ца аьлла цо. Амма хӀетте а Дала боху, ша даа аьлла долу моз хӀунда ца дуу ахь? Моз даа. Цо хӀун гойту? Жима хӀуманна тӀехь долу хьакъ шен ду, шен хьакъ ма къийса. Шен хьакъ ма къийса. Шен хьакъ ша долччехь Ӏаддита, шен хьакъ хьало. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша йина йолу чӀагӀо йохийна. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала вайна хьоьхуш ду шен Къуръанан чохь шен хьакъ вай хьадалар, дӀадалар. Ялсамане боьлхуш берш муьлш бу? АллахӀан хьакъ дӀалуш берш. Ялсамане дай хуьлуш берш муьлш бу? АллахӀан хьакъ лардинарш. И вай лар ца дар бахьана долуша, Ӏедал балха а боьлху. Ширк лардо, ширк леладо. Кеста нахана гӀончой хуьлу, кеста нахана гӀарчӀ олий дӀахӀуьтту, бусалба нахана тӀехь зулам до, аьлчи царна ца девза АллахӀан хьакъ. Цу юкъа йолу ша бусалба ву олу цо. ТӀагӀут лардо, цу юкъа йолу ша бусалба ву олу цо. Хаийла цунна, тӀагӀут лардеш волу стаг бусалба хила йиш йоций. ТӀагӀут дезаш волу стаг, и дӀахӀоттош волу стаг, цуьнах хьахавелла волу стаг. Хуьлийла иза топ лаьцна лаьтташ цигахь. Хуьлийла иза арахь, я чохь, я кехаташ лелош, я царна горгам хьоькхуш. Башхо яц, тӀагӀутана гӀо деш валахь, иза царах цхьаъ тӀагӀут ву. И ша дерриге хӀунда до? АллахӀан хьакъ ца девзина дера. АллахӀан хьакъ довзахьара, цара и лелор дацара. АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга муха кхойкху, ва Хьажи олий, ва Ӏовда олий? Дера кхойкху АллахӀан хьакъ шена ца девза дера. «ولا تدع مع الله أحدا». Шен ша воцчуьнга кхечуьнга цхьаьллиг цхьаьнга ма доьхура ма боху Дала. Кхин маьӀна цуьнан долуш дац. Мел веза валахь, мел сийлахь валахь, авлияъ хуьлийла, пайхамар хуьлийла иза, маликаш хуьлийла иза, ма деха цаьрга боху Дала. Шеге бен. Нахана ца девза и хьакъ. Царна дӀадовзуьйтуш дац и. Царна дуьйцуш дац иза. Дин тӀе хӀуманаш доьттуьйту. Амма и ша дерриге хӀун ду? АллахӀан хьакъ девзаш дац нахана. Цундела эзаршкахь вайна бевзаш болу нах бу ширк деш. Царна хьоьхуш дац. Эзаршкахь дин чуьра арабевлла муртадаш бу, кеста нахана балха а бахана. Царна дуьйцуш дац. Я дуьйцучий хӀинца цара дӀа ца лоцу, цара шаьш шахӀадат далийчхьана бусалба хуьлу олу, тӀагӀут лардеш болушехь, кеста нахана балха бахана болушехь. Хаийла царна, цара шахӀадат мацаза даладо, церан духуш дуйла, уьш мел бу кеста нехан тӀагӀут лардеш царна балхахь. Хаийла царна, церан къобал доций, хаийла царна, коьртара хьала долуш доций цара и меттахьа тӀагӀут лардеш далош долу шахӀадат. ХӀунда аьлча АллахӀан хьакъ дохош ду. Ткъа шахӀадат далош волу стаг муха хила везаш ву? ШарӀ дӀахӀоттош, шарӀ лардеш, шарӀ дезаш, уггар лахара, ша и дӀахӀоттош къахьоьгуш вацахь, тӀагӀутана гӀо деш хила йиш йолуш вац иза. Амма хуьлу иза, царах цхьаъ хуьлу иза. Цу кепара иза АллахӀан хьакъ лар ца дар ду. АллахӀан хьакъ хьадуьйцуш ду Къуръанан чохь. АллахӀан хьакъ хьадуьйцуш ду суннатехь. Даиман массо а хенахь пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, баьхкина ма бу нахана дуьйцуш, дӀадовзуьйтуш АллахӀан хьакъ. Ша АллахӀан хьакъ-м массо а хьукам лардар, массо а цуьнан омра кхочушдар ду. Иза АллахӀан хьакъ дара. Нехан хьакъ. Нехан хьакъ вовше дика хилар, вовше къинхетаме хилар, вовшийн хьехар дар, вовшийн гӀийбат ца дар, вовшийн тӀаьхьа ца идар, вовшийн зулам ца дар. Иза адамийн вовшийн хьакъ ду. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и нехан хьакъах лаьцна. Шена эшам хилларг мила ву хаий шуна? Шен эшам хилларг шен даьхни хила юха, и дайнарг ву аьлла, вац аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эшам хилларг иза ву, дуьнен чохь цо дика Ӏамал йина дукха а еш. Амма хӀокхунна тоьхна цо, доцучунна Ӏоьттина цо, хӀокхунна гӀийбат дина цо, доцучунна зулам дина цо. ХӀоранна цо дина долу и зенаш, и зуламаш, Ӏоттар, тохар, тӀехаш лелар, бухӀтан дар, гӀийбат дар, и хӀоранна ял дӀаелла цунна. Цо динчул, гӀийбат динчунна хӀокхунна хӀоккхул ял дӀаелла кхуьнан тӀера. ХӀокхунна бухӀтан дар, хӀокхунна тохар, хӀокхунна Ӏоттар. Цу кепара цо йина йолу и Ӏамалш дика дӀасаяккха нахана, нехан хьакъ дӀалуш, хӀокхо и дуьнен чохь дохийна хин дела. Цу кепара ша йина йолу Ӏамалах хӀумма ца йисий цунна. И ву эшам хилларг шена. Цундела АллахӀ Дала цунна хӀун бу боху: «ولا يغتب بعضكم بعضا». Вовшийн хьакъ ларде, аьлча вовшийн гӀийбат ма дойла аша. «ولا تجسسوا», вовшийн тӀаьхьа ма уьдийла шу. ГӀийбат хӀун ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, букъа тӀехьашхула дег дийцар. Дег дийцар. Хьо дег дуьйцуш ву, ахь дуьйцург цуьнах лаьцна и бакъ ду, и букъа тӀехьа дийцар бахьана долуш и гӀийбат ду. Доцург дийцар и буьхтан ду. Иза шиъ а АллахӀ Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь къа лаьрла ду. ХӀунда аьлча эцо бусалба нехан барт бохабо дела. «إياكم والحسد», ларлойла шу хьагӀнах. «فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب». Ларлойла шу хьагӀнах. Баккъала хьагӀно даа ма ду ахь дина долу диканаш, ахь йина йолу Ӏамалш, цӀаро дечиг даарх тера. ЦӀаро мел йоккха туьппалг хиларх цо и юу, мел поп дечиг хиларх цо и юу, мел том хиларх цо и дуу, дагадой дӀадоккху цо. Эцу кепара ахь мел яккхина хиларх хьан Ӏамалш, уьш ша дӀахьокху цо, ягайо цо. ХьагӀно. ХьагӀно. ХьагӀно хӀаллакдина ду Иблис. ХьагӀно хӀаллаквина ву Къабил. Адаман хьалха, Ӏалайхиссалам, кхиъна волушшехь, хьагӀ хилла вийна цо шен ваша. Эцу хьагӀно дукха къинош дойту, дукха зенаш дойту, дукха зуламаш дойту, дукха цатемаш бойту бусалба нахана юкъахь. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إياكم والحسد», ларлойла шу лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хьагӀнах. ХьагӀ иза дукха хьолахь, хьайгахь доцург кхечуьнгахь хилча хула, бахамах доьзна хула, ницкъах доьзна хула, Ӏилмах доьзна хула, доьналлах доьзна хула, муьлха доцца аьлча, хьуна хьайгахь хила лууш долу хӀума хьоьгахь дац, амма и доцучуьнгахь ду. И цуьнгахь дара аьлла, кхин цхьа а цуьнан бехк а боцуш хьагӀ лоцу цо. И цо хьагӀ лацар бахьана долуша, цо дина долу диканаш дӀадолуш ду цунна. АллахӀ Дала хьадуьйцуш ду вайна Шен хьакъ а, вовшашкахь долу вай хьакъ а. АллахӀ Дала цундела боху: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Тасалойла шу Шен муьршах, декъа а ма лойла шу. АллахӀан муьрш хӀун бу? Иза لا إله إلا الله бу. АллахӀан муьрш хӀун бу? Иза Къуръан ду. Иза суннат ду. Делегара хьа мел догӀуш долу хӀума. Цуьнах тасавала веза хьо, эцу муьрш тӀехула хьалаволуш хала хула. Делахь а и хала ловш хьалавала веза хьо. Хьайна нагахь санна лаахь, цу ялсаманчуьра хьо араваьккхина волу юха цу чу ваха. Эхарт динахь шиннах цхьаъ бен бац меттиг хьуна хир болуш. Я ялсамане, я жоьжахате. Кошахь хьоьга хоттун дерг АллахӀ Дала Шен хьакъ ду хьуна, юха хьоьга хоттун дерг кхидӀа болчу нехан хьакъ ду хьуна. Эцу шина хьакъанна хьан далла жоп далахь а хьо декъала хили хьуна, дацахь хьо дакъаза ваьлла хьуна. «يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك». ХӀай адам, боху Дала, оццул комаьрша волу хьан Дела, цуьнах хьо Ӏеха а вина, хьо тила а вина, хьо хьан дӀаваьхьи хьо? Те дӀаваьхьи хьо? ХӀун ду хьо Ӏехийнарг? Хьайн комаьрша Делалла а мила карийна хьуна? Шелла а дика, шелла а комаьрша, шелла а къинхетаме мила карийна хьуна, боху АллахӀ Дала? Мила ву и хьуна карийнарг? Ткъа Ша ма ву хьо кхоьллинарг а, хьо нисвинарг а гуттар хазачу суьртехь. في أحسن تقويم, гуттар хазачу суьртехь. Уггар хаза кхоьллинарг, уггар хьекъале дерг хьо адам ма ду, амма иза хьайн хьекъалца ойла а йина, ахь Шена Ӏибадат хӀунда ца до, боху Дала. И АллахӀан хьукмаш уьш шадерриге лардан дезаш ду. АллахӀан хьакъ шадерриге лардан дезаш ду. И лар ца дар бахьана долуш хуьлуш ду хӀара шадолу зенаш, шадолу зуламаш а. Масалш хьаэца дезаш ду вай пайхамаршкара, Ӏалайхимуссалату вассалам. Масалш хьаэца дезаш ду вай сахьабашкара, радияллаху Ӏанхум. КхидӀа берш галбовлу. Цундела вай хӀун олу Фатихьат доьшучу хенахь а? «اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم». Ахь тхо нисде ахь нийса некъа тӀе. Муьлхачу хьенан нийса некъа тӀе? Нийса некъа тӀе дӀа а хӀиттина, цу тӀехь чекхбевлла болчу пайхамаршан нийса некъа тӀе. Церан сахьабашийн нийса некъа тӀе. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, аьлча: «من أنصاري إلى الله؟» «قالوا نحن أنصار الله». Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, шен гӀаддайначу хенахь, шен сахьабашка аьлла: «ХӀинца хьан до гӀо аш шена? Мила ву шена хӀинца гӀо деш?» — аьлла цо. «نحن أنصار الله», — аьлла, дӀахӀиттина уьш. «Шаьш дийр ду хьуна гӀо», — аьлла. Уьш шаберриге гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, чекхбевлира боху. Царах цхьаъ ша дӀа а кхелхина, Ӏийса меттина, Ӏалайхиссалам, уггар жиманиг. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг хӀора хила везаш хилар беркате, ша оьшучохь дӀахӀоьттина а. ДӀадала АллахӀан хьакъ. Цундела Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, муха боху: «وجعلني مباركا أين ما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا». Ша хилийтина шен Дала беркате, أين ما كنت, миччанахь ша валахь а, миччанахь ша хиллехь а, Аллахь Дала беркате хилийтина ша. Цо хӀун гойту? Хьо хила везаш хилар беркате, хьо миччанахь валахь. Хьо беркате хилар хӀун ду хьан? Хьо миччанахь валахь, дӀало ахь хьакъ Аллахьан. ДӀало ахь хьакъ ийман диллина болчу нехан. Хьайгара цхьа а зе-зулам ца далийтахь, я дин гергахь, я нахана гергахь. Дин гӀо деш хуьлу хьо, нахана гӀо деш хуьлу хьо. Амма изий-изий ца дахь, зе хьала а вац ца долу хьоьгара. Таханлерчу дийнахь лелаш йолу цамгарш муххале кхин ю. Болуш пайда бац шегара схьа, амма инзаре чӀогӀа фитна долу шегара схьа. Иза схьадолуш верг бусалба хуьлу, куц-кеп долуш, ала хӀума доцуш тӀехьаьжча, хӀара хьан нийса дац аьлла, тӀехьаьжча ала хӀума доцуш волу стегегара, зудчуьнгара хьадолуш волу и фитна. И шадерриге хӀун ду? ТӀехьаьжжина иштта хилар, даг чохь дерг кхин хилар. «قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا», — боху Дала. Цу аърабиша элира шаьш ийман диллина ду аьлла. Дала боху: «Ма ала ийман диллина ду, ийман диллина дац шу. ولكن قولوا أسلمنا». Делахь ала: «Бусалба ду шаьш, ислам дин тӀе лаьцна», — аьлча, шахӀадат далийна аша. И шахӀадат дала далар совнах тӀехьа хӀумма а дац шу, боху Дала. Цул тӀехьа хӀумма а дуй шу шахӀадат далийча? КхидӀа хӀун ду шу? — боху Дала. КхидӀа хӀун ду шу? Шен хьакъ хьан луш шу дац. Нехан хьакъ хьан луш шу дац. Цул совнах фитнаш лелаш ду шу, боху Дала цаьрга. Цундела бусалба стаг шегара зе-зулам долуш хила йиш йолуш вац, я умматна, я динна, наханна. Иза даиман хила везаш ву ойла еш, Аллахьан хьакъ муха дӀалур дара ша, нехан хьакъ муха дӀалур дара ша. Олуш долу дош беркате долуш, кховдош долу куьг беркате долуш, боккхуш болу ког, йоккхуш йолу гӀулч беркате болуш, беркате йолуш. Иштта хила везаш ву иза. ХӀунда аьлча: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». И баккъал бакъ ду, и хьакъ долуш хьакъ ду иза. Ахь цхьаллиг цхьа дош олуш ма дац, и хьан дӀаяздеш шен бен, хьуна тӀехӀоттина долчу шина маликах цхьамма. Дика далахь хӀокхо, вон далахь вукхо. Хьан и дешнаш дӀаяздеш ду. Хьо цунах кхета веза. Хьайн лаахь мел къайлах дийца. Хьайн лаахь лаьтта бух гӀой дийца, хин бух гӀой дийца. Хьайн ма тов къайлавала. Хьо миччанахь валахь, хьуна тӀехӀоьттина ши малик ду. «إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون». Баккъала а шуна тӀехӀиттина шен шу лардеш маликаш ду шуна, боху Дала. «كراما كاتبين» боху хӀун ду? ТӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш, дӀаяздо цара. Ахьа мел оьзда доцуш дош аьлла хиларх, хьайн ма-дарра дӀаяздина карор ду хьуна эхартан дийнахь. ХӀунда аьлча бехке хьо ву. ХӀан, хӀара оьзда доцуш ду, хӀара-м дӀаяздойла а дац, дуьтур дац хьуна цо. Ахьа и мел оьзда доцуш я аларх, и дӀаяздина карор ду, хӀунда аьлча бехке хьо хир ву. Ахьа мел дика дош аларх, иза а дӀаяздина карор ду хьуна. Цундела хаийла хӀоранна, ша мел олуш дерг, ша мел деш дерг дӀаяздеш ду. Цундела Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхечанхьа аьлла: «Эхь хета Аллахь Дала шайна тӀехӀиттинчарах, хӀунда аьлча хьо гуш ву цунна, хьо хезаш ву цунна». «هاؤم اقرءوا كتابيه», — эр долуш ду цундела эхарт дийнахь. «Дешийша хӀара шен жайна», — аьлла. Цо цигахь дан, массаьрга йиш ю шен жайна дешаш бохуш, мел кӀел Ӏуьттур ду цо, шена и жайна хьан деллачул тӀаьхьа. ХӀунда? Цигахь цо аьлларш хаза дешнаш ду. Йина йолу Ӏамалш хаза ю. Кховдийна куьг дика ду. Баьккхина ког дика бу. ЙоьӀарш хӀотта хӀумма а дац. Цундела хӀоранна мел кӀел Ӏуьттуш хир ву и шен тептар. Деша шен тептар. Хьажахь, хьажахь шен тептар, бохуш. Амма «وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا». Ткъа амма шен тептар букъ тӀехьа делларг, вон Ӏамал шега ву иза. «فسوف يدعو ثبورا». Цо доьхур ду, ша хӀаллакве аьлла, вала валийта, дӀавалийта аьлла. Амма: «لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا». Цхьауза ма деха, дуккха а деха, эр ду цаьрга. Цхьауза ма деха, дуккха а деха. Иза царах ца бешаш олуш ду, жоьжахати чохь. Аьлча, аша мел дукха дехча а, шуна ба аьлла пайда хир бац. ХӀунда? Аллахьан хьакъ дӀа ца делла аша. Цундела хаийла, Аллахьан хьакъ ша лардан кхоьллина вуй кху дуьнен чохь. Вовшийн хьакъ ларда а. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Даиман хуьлуш долу хӀума, баккъалла а, дуьххьара Аллахьан хьакъ, юха бусалбачу наха вовшийн долу хьакъ лар ца дар, вовшийн сий тӀе кхийдар. И ду, ша болу бала цигара схьабохуш бу, ша болу сингаттам, гӀайгӀа а, зулум цигара схьадохуш ду. Эцу хӀора бусалбано АллахӀан хьакъ, юха шайна юкъахь долу хьакъ лар ца дар бахьана долуш. Дала ма боху, и цхьа аят тоьар дара вайна: «وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها». Шу бердан йистехь ма дара жоьжахатан, амма ша шу кӀелхьардехира. Амма муха дехира АллахӀ Дала уьш? «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء», боху Дала цул хьалха. Дагадаийта АллахӀ Дала шайна делла ниӀмат. Шу мостагӀий дара, боху Дала. Шу мостагӀий дара. Амма: «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Шу вежарий хилира шен къинхетамца. Вежарий муха хуьлуш бу уьш? Дуьххьарлера аят хьажал цига: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Уьш ша берриге АллахӀан муьршах тасабелча, тӀаккха хуьлуш бу уьш вежарий. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и хӀора тасавала везаш ву ла илахӀа иллаллахӀах, тавхьидах, дӀакъаьсташ ша ширках, гена волуш ша ширках, и лелочарах а. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي». Ша дӀакъаьсташ ву-кх, боху Дала. Хьанах дӀакъаьсташ ву? Ширк дечарах. ТӀаккха хӀора бусалба стагана тӀехь хӀун ду? ДӀакъастар ширк дечух, дӀакъастар керстанах, дӀакъастар мунафикъах, дӀакъастар муртадах. Царах хьекхавала йиш йолуш вац иза. Цаьрца бохбарам, цаьрца охьахиша дуьйцуш а дац. Цаьрца хьекхавала йиш йолуш вац иза. Дала гечдойла ала йиш йолуш вац иза. Церан тезета вагӀа йиш йолуш вац иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дех дӀакъастарх тера. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه». Шена билгалдаьллачул тӀаьхьа и шен да Делан мостагӀа вуй, дӀакъаьстина цунах. ХӀунда аьлча ширк деш, и духкуш, и лелош и хилла дела. Цхьаъ берш уьш бусалба нах бу. И бусалба нах цхьаъ хила безаш бу. Цундела АллахӀ Дала боху цу бусалба нахе: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Шу ша дерриге тасалойла шен Къуръанах, ла илахӀа иллаллахӀах, и Ӏалашо йолуш, шена Ӏибадат дар Ӏалашо йолуш, вовшийн хьакъ лардойла аш, вовшийн сий лардойла аш, вовшийн дола дойла аш, вовшийн гӀо дойла аш. Массо а агӀор, массо а кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха боху: «Мила валахьа, من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته». Мила валахьа, шен вешин хьашт кхочушдеш, АллахӀ Дела хир ма ву цуьнан хьашт кхочушдеш. «إن الله في عون عبده ما كان عبد في عون أخيه», кхечанхьа боху. АллахӀ Дела ван ма ву гӀо деш шен лайна, и шен лай мел ву гӀо деш шен вешина. Цундела и чӀогӀа и даккхий хьукмаш ду уьш. АллахӀ Дала дахкийтина Къуръан чохь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина шен суннатехь. Уьш лардан дезаш ду, и вовшийн хьакъ ду. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа боху: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك بين أصابعه». Ийман диллина волу стаг ийман диллина волчу стаганна хӀусам санна ву. Юха цо гайтира, боху, и иштта пӀелгашций: вовшийн ларбеш, вовшийн гӀо деш, вовшийн дола деш, тӀулго тӀулг муха лоцу хӀусам юттучу хенахь, иштта тӀулго тӀулг муха лоцу, пено пен муха лоцу, иштта вовшийн лоцу цара, аьлча гӀо деш, вовшийн куьг кховдадо цара, вовшийн сий до цара, вовшийн пусар до цара, вовшийн юха а сий до цара. Цу кепара царах цхьа тоба хуьлу, эцу тобано шарӀ дӀахӀоттадо, пачхьалкх дӀахӀоттайо, ислам динан байракх хьала а ойу. Цара деш ду и ша дерриге а. Цундела дуьххьара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш, цара уьш тасабелира уггар хьалха ла илахӀа иллаллахӀах. ДӀакъаьстира уьш тӀагӀутах, ширках. Гена бевлира уьш. Цу тӀагӀутан, цу ширкан мостагӀалла кхайкхийра цара. Цу тӀагӀутах, ширках дуьхьал бевлира уьш. Шайн ницкъ ма бу. АллахӀ Дала кхидӀа вежарий хила элира цаьрга, уьш вежарий хилира. Цундела АллахӀ Дала жима пачхьалкх елира, юха и пачхьалкх инзаре йоккха хилира. Вайна хууш ду. И шадолу хӀума Къуръано, суннато вайна дуьйцуш ду. Цундела вайна иштта кхидӀа хила лаахь, АллахӀан хьакъ ларде, вовшийн хьакъ ларде, ла илахӀа иллаллахӀах тасало, хьайна хетарш, лаарш, дезарш Ӏаддита, Къуръанций, суннатций ваза, тӀаккха ахьа цара санна байракх хьала ойур ю хьуна шарӀан. Маьрша латта хир ду хьуна, пачхьалкх хир ю хьуна. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долчу бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.